আজিকার পর্বহান না-মরিল হজক বিছারেয়া গিরকর যে হুরু য়ারির সংকলনহান পৌরি বাংলাদেশে প্রকাশ করেছি, ঔহানর গজে থই। না-মরিল হজক বিছারেয়া নাঙ এহানেই আমার লোকবিশ্বাস আহানর গজে উবাছেহান। এই য়ারিহানর মাঝে লোকবিশ্বাস আমার বারো কবিরাজি, লোকবিশ্বাসর গজে নির্ভর করিয়া আমার যে হিলিং প্রসেস আহান চলের, মেইপারল, মেইপারল, কবিরাজি ইত্যাদি, এতালো য়ারিহান ভরপুর আছে। যে যে গুণে এই য়ারিহানে, যে যে গুণর পাংকালে এই য়ারিহানে ইউনিভার্সিটি আগর মাঝে যেতা ইংলিশলো মাস্টার ডিগ্রি করতারা, ঔতার কা বুলিয়া ট্রান্সলেশন স্টাডিজে জাগাহান পাছে, সিলেবাসে, ঔহান য়ারিহান ডাঙর দিক আহান, পাংকালহান আমি হুনাত লেপ করে পারিয়ার। এই য়ারিহানর গজে গিরকর নিজর থতা গিরকর সিমিকত খানিহান আমি হুনানি মনিয়ার। হায়, এই য়ারিহান না-মরিল হজক বিছারেয়া। এ নাঙ এহানাত আসলে য়ারিহানর ইউনিভার্সাল এপিল আহান আছে। যেমন আমার মানব জাতিহান বা যে কোনো জীবজন্তু বলা, আমি আগউ না মরানি মনিয়ার। মরানিহান তে অবশ্য ঐতইহান, না মরানি বিছারে। হানতে আমার মানব সভ্যতাহান আদি যুগেত্ত আজি পেয়া এ না-মরিল হজক এতা, কিসাদে কিতা হজক খেইলে আমি অমরে থাইতাঙাই, এহানর আমারতা বিছারেয়া আমি যিয়ারগাহান। ঔ বিছারানির য়ারিহানই এহান। মানে আমার সমাজে আমার লোকবিশ্বাস যেতা আছে, ঔতালো আমি কিসাদে না মরার হজক আমি কিসাদে বিছারিয়ার, ঔ য়ারি এহানর মানে গজে আমি নির্ভর করিয়া, ঔ বিশ্বাস ঔহানর গজে নির্ভর করিয়া এই য়ারিহান ইকরেছুতা। আসলে এই য়ারিহানর মাঝে এরে লোকবিশ্বাস এতা, বিজ্ঞানর এরে যুগ এহানর মাঝে লোকবিশ্বাস এতার স্থানাঙ্কহান কুমপেই? ঔহানর ভূমিকা কিতা? না কোনো ভূমিকা নেইতা? এসাদে প্রশ্ন এতার উত্তরহান বিছারেয়া মি আকবারে সুদা এই য়ারিহান ইকরানিতা। আমার লোকবিশ্বাস, আমার য়ারি উতার গজে নির্ভর করিয়া। তে এহানেই মূল এহানর য়ারি। এই য়ারিহানর অকরাগতেই জিরানিয়া বুলিয়া গাঙ আহানর নাঙহান পেয়ার। এবাকার যে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর গাঙগর যেতা আছে, গাঙ এতার মাঝে এই আর নাঙ এহান না পাউরিনি। বা বহুতেই নৌপিতারা। এ নাঙ এহানর কোনো বিশেষ তাৎপর্য থায়া থাইলে খানিহান হাবির লগে শেয়ার করেদিক। হায়, নিয়াম বারিক প্রশ্নহান। বা বারিক করে আমি গল্পহান পাকরেছি হায়হান। জিরানিয়া নাঙ এহান, গাঙ এহান, আমার আসামে নাগই, ত্রিপুরার মাঝে জিরানিয়া বুলিয়া ফাম আহান আছে। আমার যেহানি হারপাছি মতে মণিপুরেত্ত আহানির পিছেদে আমার মানু এতা লাম বিছারা বিছারা যেবাকা যেপেই গিয়া তানু জিরেয়া লাম পুড়েছিলা, আমার আয়েকার লাম আহান। ঔ লাম ঔহানর নাঙ জিরানিয়া। জিরানিয়া নাঙ এহানলো এবাকাউ গাঙহান আছে, ফামহান আছে, কিন্তু ঔপেইত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাততে গেলেগা এবাকা নেই। হানতে এহানে মরাং এরে মাইগ্রেশনর সালেদে বা আমার লাম পুড়িয়া জিরানিয়া বুলিয়া আমার আপাবপাই ঔপেই নাঙহান দিয়া ঔপেই গর করেছিলা। ঔপেইত্ত সেচিয়া এবাকা ঔপেইত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নেই। আগ দুগ গর থাইতেউ পারে, ঔহানতে মি হার নাপাছু। তে এ গাঙ এহানর নাঙ এহান মোর গল্প ঔহানাত অমরে থাক বুলিয়া, মানে মি গল্পহান গাঙ এহানর নাঙহান জিরানিয়াহান মানে গ্রহণ করিয়া পে জিরানিয়া গাঙহান থাক বুলিয়া করেছু। ঔহানর উদ্দেশ্যহান ঔহান। হয়। আমি শৌ এতাই খানি ডাঙর অইলে তখন দাত সিলকরে। এই যে টিথিং বুলতারা ইংরাজিতে, টিথিংর পিরিয়ড এহাত আমারতা টিথিংর লগে কতহান লোকবিশ্বাস আমারতা থাকেসেগা। গিরকর না-মরিল হজক বিছারেয়া লেরিক এহাত ঔসাদে ঘটনা আহান গিরকে হবা করে তুলে দরেছি, যে শৌ আগই গুরুর পারাহানর গজেগা দাতগি মেলটেয়া শৌগ আছে। তার লগর তাইহান কুমিহান করে চিতারা, অন্যান্য গাঙর মানু চিতারা। ডান্ডি করে শৌগরহান করিয়া ববাক শঙ্খলেইমাই ওয়াই আছে, কামহান শঙ্খলেইমাই করিরিহান। হানতে টুথ ফেয়ারি যেহান কনসেপ্ট এহান ওয়েস্টার্ন কালচারও থাকেসেগা পেয়ার, আমার সমাজও পেয়ার, যে আমি টুথ ফেয়ারিগরে ববি বুলিয়া মাতিয়ার। আমি কথাহান মাতিয়ার, দাত বাগার, সিলকরিয়া বাগলে, গজর দাতগো অইলে আমি ববিরে ডাহিয়া ববিরে, ববি, মোর শাক্তি দাত এগো নে, তোর হবা দাত দে বুলিয়া, গজর দাতগো বাগলে মাটিহাত বেলিয়ার, তলর সুরিহাত বাগলে গজে চালহানাদে উড়া দিয়ার। এসাদে আমার বিশ্বাস আহান আছে। তে এপেইত এ টুথ ফেয়ারির য়ারিহান গিরকে হান এমনভাবে সাজেয়া এপেইত আনেছি, আরাক নমুনা আহানলো। হয়তো মি এহান থাংকে না হুনেছি, মোর এহান নসি হাতে মাতলু এহান। আমি গজেদে উড়া দিয়ার বা তলেদে বেলিয়ার। দাঁত সুরি কুম্পির হান ঔহান লেপ করানি পিছেদে। তে গিরকে এপেই হবা করে ডেসক্রিপশন আহান দেসে য়ারি এহানর মাঝে। এহানর সম্বন্ধে খানি হাবির লগে খানি শেয়ার করে। আসলে তে যে কোনো গল্প আহানর বা য়ারি আহান ইকরতে পয়লাকার যে প্যারাগ্রাফহান বা পয়লাকার দ্বিয় প্যারাগ্রাফ এহানিলো দের মুড সেটিংর কা বুলিয়া। মুড সেটিং এহান এরে পয়লাকার দুই তিন প্যারাগ্রাফ এহানাত অরহান। হান্তে এহান লোকবিশ্বাসর গজে ইকরা য়ারিহান। ঔহানে শৌগ বারো বর্তমান আধুনিক যুগর শৌগ। তার দাঁত এতা না উঠের। হান্তে ডিলয়া উঠের, না উঠের হান্তে এরে গুরুর পারাহানর গজে আহানি আহান, আমার ববেইরে আমি ডাহিয়া কাত করিয়ার। বারো ডিলয়া উঠলে গুরুর পারাহানর গজে তিনজুরা পথগত আমি আহিয়া ববেই ও ববেই, ববেইরে ডাকলে এহান চালাক অয়া উঠতই। এহানও আমার বিশ্বাস, লোকবিশ্বাস আহান আসে। তে য়ারিহানর অকরাগত টেকনিক্যালি মানে পিভটাল সেন্টেন্স আহান হিসাবে ব্যবহার করেসু, বা মুড সেটিংর কাও এহান ব্যবহার করেসু, অকরাগ পয়লাই আমার লোকবিশ্বাস আহান। ঔহান তেইরে টুথ ফেয়ারি বা ববেইরে ডাহানি দাঁত বাগলে, ঔহানলো করেসু। কিন্তু শৌর মনে এম্বারেসিং সিচুয়েশন আহান আসে। তা এবাকার একবিংশ শতিকার শৌগ। বারো লোকবিশ্বাস এহান কতিহান থায়া করের তারতা, কিন্তু গারিগত ফুতিফালি নেই ঔহানরকা তা না লাজ পার। কিন্তু হাব্বি লেংকার মুংহানাত তার দাঁত এতা চালাক অয়া উঠক বুলিয়া তিনজুরা পথগত গুরুর পারাহানাত যে দাঁতগি নিকালে আহানি, এহানলো তা যে এম্বারেসড অসে। এরে দিমন দিশা এহানে গল্পহানর মুড এগ সেট করেসে বুলিয়া মি নিংকরুরি। যেমন অকরাগ এসাদে দেসুতা না। এহান লেরিকহান, বেলিগ, তিনজুরা পথে শঙ্খলেইমা। এরে তিনজুরা পথ এগর মাঝে আমার লোকবিশ্বাস মতে তিনজুরা পথ এগত আমি চাপাল দিয়ার, তিনজুরা পথ এগত এতা করে, তিনজুরা পথগত করলে ঔহান নিয়াম হবা অয়া, মানে কাম ঔহান অর বুলিয়া এসাদে বিশ্বাস আহানও আসে, হান্তে তিনজুরা পথগত। কুন তিনজুরা পথগত? জিরানিয়া গাঙর। বেলি হমানির পরহান। জিরানিয়া গাঙর তিনজুরা পথগ। গুরুর পারাহানর গজে বাগা দাঁত সুরি নিকালেয়া আহিয়া নঙেসে 7 বছরর বাবাসৌ। কাদাত কাকালিত আত দিয়া নাতিয়করে ডান্ডি করিরি শঙ্খলেইমা। হবা করে দাঁত সুরি নিকালেয়া আহিয়া থাক, মনে মনে মাত, "ববেই ও ববেই, মরে তর হবা দাঁত উগ চালাক করে দে।" নাতিয়করে মাতে মাতে তেইও দিন নানা দেচেয়া একই নয়া হমা দিল। পথগত তানুর চারিবেদে উবা অসি বাবাসৌর লগর উতা, ফঙেদে আহানি নুয়ারিয়া, সরসরেদে খুক খুক করিয়া আহিতারা। বপকরে আকফির, বারো লগর উতারে আকফির চেয়া, বাবাসৌ লাজপা-লাজপি করিয়া আহিল। তা লাজ পারতা তার গারিগত ফুতিফালি নেই ঔহানরকা নাগই। বপকর কথা ইলয়া চালাক করে তার বাগেসে দাঁতগি উঠক বুলিয়া হাবির মুঙে তিনজুরা পথগত গুরুর পারাহানর গজে আহের এহানরকা। এহানে মুড এগ সেট করে দিল বুলিয়া বা করানির ঠৌনালো মি এহান করেসু। এপেই য়ারিহানর মাঝে শঙ্খলেইমারে গিরকে সেটুকপা দলা চুলগি, চুলগি কিন্তু সেটুকপা বুলে উল্লেখ আহান করেসি, আর্য বুড়িগ। সেটুকাপা দলা অসে চুলর আর্য বুড়িগ বুলিয়ার। এপেইত আর্য বুড়িগ, আর্য শব্দগর আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বা অন্যান্য ভাষাতউ এহানর এক্সটেন্ডেড মিনিং নিয়ামপারা থা পারে, থা গেসেগা। এই আর এহাত আমার সমাজেও এরে আর্য মানু বা বুজন ঔরে আর্য বুজনগ বুলিয়ার বা আর্য বুড়িগ বুলিয়ার। আর্যগ আমি যে এরিয়ান সেন্সলো মাতিয়ারতা না, ঔহানর এক্সটেন্ডেড মিনিং আমারতা কিসাদে আসে বা অন্যান্য ঠারর বা অন্যান্য ভাষাতউ কিসাদে আসে বা শব্দগর ব্যবহার, এ সম্বন্ধে গিরকরাংত খানি আহান। হ্যাঁ। পয়লা নম্বরহান, আমি যে আর্যর বংশধর। হুদ্দা আমি বুলিয়া নাগই, আর্যর বংশধর যেতা আসি বিভিন্ন জাতে, এ শব্দর বিভিন্ন ধরনর ব্যবহার আসে। এবার আমার সমাজ এহানাত এহানর যে ব্যবহার আসে, এহানেই, এহান ডাঙর মানে কালচারাল ক্রোমোজোমর পার্ট আহানর দেকি। যে আমি আর্য ভাষাভাষী মানু, আর্য শব্দ আমারতা, আমি তটরতো আর্য বুজন আহান বুলিয়া যেহান মাতলাং, আর্য শব্দগ ব্যবহার করিয়ার। আর্য এরিয়ান ইনহেরিটেন্স ঔহানও আগদে বুজার, আরাক আগদে বুজার, তাই জ্ঞানী বা প্রজ্ঞা নিয়াম আসে, ঔসাদে বুজন, ঔ অর্থে আর্য বুলিয়ার। আরাক আহান নিয়াম বয়স অসে, বয়স অসে যেতা, তারেও আমি যে সম্মানলো এবাকা ডাহিয়ার, যেমন মহাভারতে ভীষ্ম গাসিরে, তানু আর্য আর্য বুলিয়া সম্বোধন করেসি। আমি তো সম্বোধনহানাত ব্যবহার না করলেও, বুজন ঔরে য়ারি মাততে গেলে আর্য বুজন গিরিগিথানিরে বুলিয়া আর্য শব্দগর ব্যবহার এহান আসে। ঔহান এপেই থাক বুলিয়া মি ব্যবহার করেসুতা। এপেই মূলত তে, মানে, জ্ঞানী, যেগর ট্রেডিশনাল নলেজ নিয়াম আছে, বুড়িমাগো, ঔ অর্থত গিয়া আর্য বুড়িমা, আর্য বুড়ি বুলিয়া মাতেছেতা। হয়। বারো সেটুকাপা চুল বুলিয়া সুহান, তেইর ডেসক্রিপশনহান যেহান নেসু। আচ্ছা, এপির কথাহান, সেটুকাপা চুলিয়া দলা অসে, এহানলো ফিরালহানর লগে, আমার যে ফিরালহান যে, এহানলো তুলনাহান গিরকে করেছি, এহানো খানিহান ঔ উপরে বিচার করিক। ঔহান অইলতাই তেইর ডেসক্রিপশনহান যেহান দেসু। ঔ ডেসক্রিপশন ঔনাত, মানে, সেটুকাপা চুল শব্দ, এ মেটাফোর এগো, বা এরে চিত্রকল্পগো রচনা করতে মি মনেয়াই করেসু। ঔহান অইলতাই এবাকার শঙ্খলেইমার 80 বছর লালসে শঙ্খলেইমাগর। জীবনর যে তার রং, যৌবনর যে তার রং, হাবি তেই পরিত্যাগ করিয়া, অর্থাৎ ভারতীয় ফিলোসফি এনাত এরে প্রত্যাহার বুলি জিনিস আহান আছে। যত আত্মাগো পরমাত্মার লগে তিলনির জায়গা উপেই প্রত্যাহার করে করে যানা লাগের। প্রত্যাহার, লোভ, লালসা, হিংসা, নিন্দা, উপিত হারৌ, পিয়ম, এতা হাব্বি তেই ত্যাগ করে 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 আগুইয়া গেছেগা। তেই এবাকা মরণহান বাসিয়া আছে বুড়িমাগো। হানতে ঔহান বুঝাইতে হুদ্দা মেটাফোর আহের, হাব্বিতাই মাতে পারের ঔহানর কা বুলিয়া। থম থম করল চুল কাটা তেই কাপিয়া সেটুকাপা অসে। রংহান দলা অসে। এবং যেমন তেই মরণহানর এরে মৃত্যুর পথযাত্রাহান যেহান করিরি, এনাত যেমন তেই ফিরালহান পারাইয়া, দলা ফিরালহান পারাইয়া, শ্মশানে যানার কা বুলিয়া বাসিয়া আছে। ঔ মুহূর্তহান এহান। তেইর বয়সহান ঔহান। ঔহান বুঝাইতেগা আমার সংস্কৃতিত্ত পুরি ফিরাল ঔহানর ইয়ে ঔহান আনেসু। সেটুকাপা বুলাই লগে লগে আমারতা আরাক পরিকল্পনা আহান আহের। আমার এই বুড়া বুড়িয়ে যেবাকা চুল বাট্টি করে কাপতারা উপেই দল্লা সেটু ঔ পারা। সেটু মানে ব্রাশ করতে কি, হ্যাঁ, হ্যাঁ, উবা উবা থার। হাবিবেদেত্ত পুরি, হাবি ডাইমেনশনেত্ত এ মেটাফোর এগো নিয়াম মানে আমার কমিউনিকেট করে পারতই। এহানলো মি সেটুকাপা অসে বারো চুল দলা অসে ঔহান অইলতাই তেই হাব্বিতা এরে ত্যাগ করিয়া প্রত্যাহারর পথে গেল, হ্যাঁ, গিয়া বৈরাগ্য ভাবহানলো গেছেগা, ঔহান বুঝা। হ্যাঁ। শঙ্খলেইমার মেইথঙহানর অংতা লাকতা, তা মানে যে খসখস অসে, এহানর বহল ব্যাখ্যাহান গিরকে একদম কম কথালো মাতে গেছিগা। এহানর একখানি খানিহান বিচার করে দিক। আসলে গল্পর মূল ক্যারেক্টারিস্টিকহান, বৈশিষ্ট্যহান অইতাই ব্রেভিটি অফ এক্সপ্রেশন। দোলা হলো বিবরণ এরে দেনা য়াকরের। কম কথালো, চিত্রকল্পলো কিসারে করে দেনা, ঔহান চ্যালেঞ্জহান, যে কোনো গল্পকার আগর চ্যালেঞ্জহান। এপির মাঝে তেইরে, শঙ্খলেইমার চরিত্রহান সৃষ্টি করতে গিয়া, তেইর ডেসক্রিপশনহানলো, তেইর অ্যাক্টিভিটিলো, তেই খালকরিরিতালো, এহানলো করতারা নাই। ক্যারেক্টারাইজেশনতাতে এতাই পথ নাই। এপির মাঝে যেহান দেসু যেমন শঙ্খলেইমা, জিরানিয়া গাঙর হাবিত্ত আর্য বুড়িগো, বয়স 80 বছর সকসেগাও, এবাকাও লাঠিগো না দরিয়া ঠিক দিয়া আটিরি। এ কথাহানর ইয়েহান পিছেদে আহেসে। এবাকাও লাঠিগো না দরিয়া ঠিক দিয়া আটিরি, আন্দির গাঠি বরনহান, থপথপ গারিগো। হাক্তাকাহানাত পিদেসিলি বড়ি কানর ফুলগিয়ে লামলাম করেসে কানহানি। কানহানিত এবাকা দলা তেরা ফুলগি। তেইর নিরালে, গালে, আহির দিয়পটে লেহানেই খাস। মেইথঙহান যেমন জীবনর মানচিত্র আগ। খাস সানলেহে নানান অভিজ্ঞতা, জ্ঞান। এরে পারেঙ এহানিলো তেইর চিত্র আগ পাঠকর মনে এনাত আহের। ঔহানর মাঝে তেই যে আগে পিদেসিলি কানর ফুলগিয়ে, বড়ি কানর ফুলগিয়ে, কানহানতে ডিগল করে তলেদে আসুলেসে। উপেইতে এবাকা হুনার জমকা নেই, কলঠং নেই। উপেই আছেতাই দলা তেরাগি। চুল দলা অসে। অর্থাৎ তেই এরে মৃত্যুর পথযাত্রীগো, বা মরণহান বাসিয়া আছে। হাবিতা ত্যাগ করেছে, লোভ লালসা। ঔহান আছে। বারো এরে জীবনে, ডিগল জীবন এনাত, তেইর খাস সানলেহে, নিরালহানাত্ত করিয়া, মেইথঙ এহান খাস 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 অসে। খাস সানলেহে নানান অভিজ্ঞতা, নানান জ্ঞান। এহান মানচিত্র আগো, অর্থাৎ জ্ঞানর, ট্রেডিশনাল নলেজর ম্যাপ আগো, অর্থাৎ পরম্পরা জ্ঞানর তেই ডাঙর মানচিত্র আগো, তেইর মেইথঙহানাতেই আছে। এরে এক এহানে হুদ্দা কমিউনিকেট করতে হইতে না, ইয়র শঙ্খলেইমা চরিত্র ওহানরে কিসাদে চেইতে, ওহানে ইয়াহান। কিন্তু ওহানর গভীর অর্থহান হইলদায়। প্রত্যেকহান ইয়ত তেইর যে অভিজ্ঞতা নিয়াম ইয়া আছে, তেই যে আমার পারম্পরিক যেতা জ্ঞান, ট্রেডিশনাল নলেজ এহান না, তেই চম্ম বুঝিয়া আছে। ওহান মেইতে ওহানাত্তেই প্রকাশ পাসে। ওহানি মেই মাতাই। হ্যাঁ। এই যে ইয়ারিহান না-মরিল হজক বিছারেয়া, এহানাত ফোক বিলিফ যেতা আমার লোকবিশ্বাস আছে, ওতার লগে বিজ্ঞানর সংঘাত আহান হবা ইয়া তাঙ্কেই সঙ্গে আহের। এপিত এই ইয়ারিহানাত গিরকে BSc টিচার আগো মদন চান বুলিয়া চরিত্রহান আনেছি। বারো ও BSc টিচারর লগে রসিকতা ভাব আহান ইনপুট করে দিছি। এহানে ইয়ারিহানরে খানি আঠুইপাহান মাতের। আমার যে গাঙঘরর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর জীবনশৈলীহানর গতিবিধিহান কিসাদে একচুক এহানর খানি আঠুইপা রেপাহানি হারা নাপ করে দেছে। এ বিষয়ে খানিহান মাতিক। অর্থাৎ আমি মাতানি মনের ওই একজেক্ট টু স্ট্রেইট মাতলেগা যে আমার যে শঙ্খলেইমার যে পরম্পরাগত জ্ঞানলো ভরপুর আছে, বারো আধুনিক বিজ্ঞানর টিচার আগো, বৈজ্ঞানিক মনোবৃত্তি লই চলের, ও বারো লগে রসিকতাহান থদেসি। এই দুহানি কন্ট্রাস্ট এহানি গিরকে কিসাদে আনলাং, এহান সম্বন্ধে খানিহান। এহান আসলেতে আস্তা ইয়ারিহানেই লোকবিশ্বাস বারো সায়েন্টিফিক থট। Folk beliefs and scientific thought। দুহানির সংঘাতহান। এহানেই মূল কথা, আর নাই। এগো ইয়ারিহানর মাঝে। ওহানর মাঝে লোকবিশ্বাসর ভাণ্ডারগলো তেই আছে তাই শঙ্খলেইমা। তেই বিশ্বাস করি। বারো এগোতে বারো সাইন্টিফিক থটস, আধুনিক সাইন্টিফিক থটসর প্রতিনিধি হইয়া আছে তাই আমার মদন চান। তে মদন চানে কই আমার এরে লোকবিশ্বাস এতারে, এতারে যে ফাগি ফারাং আহান করের, বা আজিকার যুবশক্তিত্ত করিয়া হাব্বিও বলা পরম্পরা জ্ঞান এহানরেলো আমি ফাগি করিয়ার। এহানর রেপাহান উপিত আছে। বারো আমার গাঙঘরর জীবনশৈলী, বারো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাত এহানাত নানান দুঃখ, নানান যন্ত্রণা আছে, আমি উসাদে ইয়লো সংগ্রাম করিয়া ডাঙর ইয়ার হাইহান। কিন্তু এতার হাদিত জীবনর মৌলিক ছন্দগো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর, ওগো ইলদায় আনন্দম, আনন্দম। এতার হাদিতে হারৌ ইয়ার তা না। ওহানলো এলা-নাসালো আমি হারৌ ইয়ার, বারো হাবিত্ত নিয়াম ইয়া আমার রসিকতা আছে তা, ফাগি ফারাং নিয়াম। যে কথাহান মাতলো, উইটি যেতা, ফাগি ফারাংহান। এহান আমার ন্যাচারালি আমার মানুরাং খানি নিয়াম ইয়া আছে। ওহান গাঙর আমার যেহান জীবনধারাহান আছে। উপেইত চেইলে বা উসাদে মানু থার যে বাকা হারৌ, যে বাকাও ফাগিহান দিয়া, কথাহান মাততে ফাগিহান, নৌ খাটি করে রেপাহান দিয়া ইয়ে মাতানি। এসাদে আমার ইয়াহান আছে বারো তালই আমি দুঃখর হাদিতো ডাঙর ইয়ার, এহানো আমার ডাঙর সম্পদহান। আসলেতে আমারতা হাস্যরসর সাহিত্যহান খানি যতহান অনা লাগেছিল, ততহান না আছে। আমি মাতিয়ার, ফাগি দেরিয়ার। কিন্তু ফাগির যে সাহিত্যর ইয়াহান নিয়াম বপানি লাগেছিল আমারতা। হ্যাঁ। হ্যাঁ, এপেই মদন চান ক্যারেক্টার ওই পইলা যে তা বুড়িগরে ইয়ে করের। আয়া, ওহান খানি ফাগির সুর আগোলো। ওহানলো বুড়ি হারৌ করেছে। হ্যাঁ। বারো, যে বাকা মাতলো, ও গুরুর পারাহানর গজে চেয়া আহিয়া ইয়ে করে শৌগো। এবাকা যদি মানুর দাঁত না উঠে গুরুর দাঁত উঠলে তো সেই খুব করানি করতো। না বুলানি যে তা শৌর লাস্ট পেয়ে দাঁত দিল। হ্যাঁ। আর এরে জিনিসহান যে গুরুর দাঁত, গুরুর পারাহানাত আহেরহানতে সেই খুব করে, গুরুর দাঁত উঠে পড়লে এতে বুলানি। এহান আসলেতে লোকবিশ্বাস এহানরে তা মানে ফাগিলিও আহান করে বেললো। আমার পরম্পরা জ্ঞানহান বা লোকবিশ্বাস এহান। ওহানে ফুটিয়া উঠিছে তা না। আধুনিক শিক্ষায় শিক্ষিতা বহক আগো বারো লোকবিশ্বাসলো জেনারেশনেল ফোক বিলিফ, পুরা আগের কত জেনারেশনত্ত যে আমারতা পারকুলেট ইয়া আছে জেনারেশন বাই জেনারেশন, এতা হাবিলো বপসে হৌরিয়ক আগর দুইর মাঝে যে সংঘাত আহান আহের, অথচ বহকগো নিয়াম পারা হৌরিয়কর কথা লইয়া ইয়া করে চলে দিব। এরে সংঘাত এহান সম্বন্ধে যে পে কনফ্লিক্ট জোন আগো আছে ডেগুর ভিতরে, ওহান হয়তো বিশ্বাসর জন্য কনফ্লিক্ট জোনহান। এহান এপি ইয়ারিহানাত হবা ইয়া উঠেছে। এহান সম্বন্ধে গিরকে খানিহান মাতিক। না, এরে কনফ্লিক্ট এতা মাল্টিপল ডাইমেনশনে এই ইয়ারিহানাত আছে। আগতে লোকবিশ্বাসর লগে বিজ্ঞানর। এহান ঘরর ভিতরেও, হ্যাঁ। এবাকা তেই বিছারেয়া আনেছে বহক। এ বহকে ওই এবাকা আমার এরে চিরাচরিত আমার যেতা ট্রেডিশনাল নলেজ আয়েছে, এতাত বিশ্বাস না করিরি। আধুনিক বহকাগ হয়। কিন্তু বুড়ি অইলেও তা বুলিয়া অসম্মান নাও করিরি। তেই যত্ন করিরি। তবু তেইর ভিতরে ইয়াহান থাইল। মোর ঘর ভিতরে মোর বহগ না করিরি। বহগর লগে তেইর কম্পিটিশনহান। ভিতরে ভিতরে যে সাইকোলজি, এ য়ারিহান বহুত সাইকোলজিক্যাল, মানে, ডাইমেনশনস আছে। সাইকোলজিক্যাল কনফ্লিক্ট আছে। বহকরে তেই বানা পেয়া আনেছেগা। কিন্তু তেইর মতে লোকবিশ্বাস এহান বিশ্বাস না করের। উতার গজে পুতক কনাক অইতে ইয়া করল। ও পুতক আগদে গেলেগা গাড়িগো বাদ দিল, মন্ত্র আনল। উসাদে নাইলে তার নালু খুলি লুগো। এবাকাও তা নবিয়া করের কার্তিক সেনা। হান্তে তেইর মনে এরে সয়রে, তেইরাং তারাং তেইরাংত পুরি বা তেইর এরে বিচারধারাহানাত্ত, এহানাত্ত পুরি দূরেই করে নিরিগা। হান্তে ওয়াল্লা না-মরিল হজকলা কোনোদিন গিয়া আনলেগাতে, এগদে না-মরিল হজকর পাতা উতা না দিতৌ বহকরে। উতা বুলিয়াও খালকরিরি। এগদে বারো তেই বানা পেয়া গিয়া ইয়া করিয়া আনেছে বহক। হাবিয়ে ইয়া ইনে মরগানি দেনে বুললে পাতাহানর টুকরা না দিয়া পারতৌ। উতাই তেইর যে কনফিউজ, আগদে বানাহান, আগদে তেইর কিন্তু কম্পিটিটর আগ। অর্থাৎ লোকবিশ্বাস না করিরি, আরাক আগদে আরাক সাইকোলজিহান, ডাক ডাক করিরি বহক। তেইও হাক্তা কানা ডাক ডাক করেছিলিগো। হান্তে তেইরতাও যে ও লেভেলে সাবকনশাস ব্রেইনে তাইলে কম্পিটিশন আহান আছে। উহানও গল্পহানাত ফুটিয়া উঠেছে পিছেদে ইয়া। অর্থাৎ যদি না-মরিল হজক উতা খানার পিছে তেই যদি পুরি জেলাগ অয়া আইতই, উপির মাঝে বিবরণহান এতা। চুল কাতা একেবারে ইয়াহান কাকালিত। কাকালিহান লালয়া পড়তই। উপেইত্ত পুরি বন্ধ রোগীর দেখি তেইর আতহানি। উপেইত্ত পুরি তেই ইয়ার রঙহান এসাদে এসাদে বুলিয়া, ইয়াহানি এসাদে বুলিয়া বিবরণহানলো তেই কল্পনা করেছে। উপেইত বহকে হই চিনে নোয়ারিয়া তেই খাঙইয়া যাইছে, উপেই দেখতে কি থানক মি কতিহান হবাগি দেইবা আছিলু। অর্থাৎ ও ঘটনা মানে তেইরতাও মানে আনডিক্লেয়ার্ড কম্পিটিশন আহান উইথ দ্য বহগ বুলিয়া না হয়। এক তেই কনাক লেঙর বহকাগ। তেই চামহান নান, তেই তাতে খসখসা। এরে বহগর লগে তেইর যে কম্পিটিশন আহানও আছে, তেইর সাতহানর সালেদে, তেইর বিশ্বাসর গজে। কিন্তু তেই উতা বুলিয়া বহগরে নাও আলিপিরি। তেই দ্বিতীয় আনা তুলে পইলিগা। হাই, না দিয়া পারতৌ উতা, অর্থ আনল। তেই কোনোদিন আনাইলে। এসাদে কনফ্লিক্ট বা কনফিউশন এতা আছে আর কি, য়ারি। এ য়ারিহানাত উসিলসিল করানি বুলিয়া আমার প্রথা আহান আছে, উহানর উল্লেখ আহান আছে। অর্থাৎ বিজ্ঞানর যে শিক্ষক ওই শঙ্খলেইমারে খানিহান যে তেই য়ারিতে বিশ্বাস না করিয়া বিজ্ঞানর চিন্তাধারা উতা তেইরাং বহানি উতা তেইরাং আরোপ করানিকা বুলিয়া যে যে কথা আনের, তেইরে খানি অবহেলা করার পারা হানাত তেই যে মাতিরি। কনাক অইতে খঙ্কাক লাগেছিলে উহান নিয়া গিয়া উসিলসিল করে দিল আর এবাকা মানু ইয়া তিত করর তা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই যে উসিলসিল করানির যে কথাহান আছে, আমি বিজ্ঞানে পিয়ারতাই, যেমন এহানরে আমি মাতিয়ারতাই জুনোসিস। কোনো এনিমেলরাংত মানবরাং ইয়ারহান, কোনো নোয়ারাহান ইনফেক্ট অর। যে ধরনর কোনো ভাইরাস কিতাও বলা, এতাও বলা। এনিমেলরাংত মানবরাং ইনফেক্ট অর, ইনফেকশিয়াস এসাদে অর। এহান জুনোসিস বুলিয়ার। কিন্তু এপেইতে মানবর ইয়া নোয়ারাহান আরাক জন্তু আগরাং সিল করে দেনা। এহান মাতে গেলে টু এন এক্সটেন্ট রিভার্স জুনোসিস, উসাদে মাতে, উল্টাপোদে। এহান বিশ্বাস বা এহানলো আমি বিশ্বাস করি, হানলো এ ফেথ হিলিংহান আমার চলেছিল। এই ব্যাপারে গিরকর খানি নিজস্ব মতামত এমনি খানি চাই। গিরকে যেহান মাতলা উহানই, মানে আমার আসামত বিশ্বাস আহান, যে এগর আপদ বিপদ এতা, নোয়ারা পানি এতা, মানু আগর এতা জন্তু আগরাং উসিলসিল করে দিলে এগো আলইতই, ও নোয়ারা উহানাত্ত বা ইয়া উহানাত্ত পুরি আলইতই। এসাদে আমার বিশ্বাস আহানলো উসিলসিল করিয়া। উহান বারো হাবি প্রাণীরে নাও দিয়ার। আমারতাতে মি যেহান কনাক অইতে তো দেখলু, চেঙাগরে। হাই। চেং মাছ এতারে নিয়াম ব্যবহার করের। ও মাছগরে পানির কলার পাত লাতলা ওর মাঝে দিয়া এগর নোয়ারাহান, এগর হবা শক্তিদা বেহু ওগরাং সিল করিয়া ওই তো ওগো পানিহানাত এরা দিলা। অর্থাৎ নোয়ারা পানি এগো আলইল বুলিয়া। হান্তে ও খঙ্কাক লাগেছে এগর উসিলসিল করেছিলতা ওগরাং, অর্থাৎ এগর নোয়ারা পানিদা শৌগো। ওয়াল্লা জিংতা ইয়া আছতগো, তি এবাকা ডাঙর অইয়া আমার আপা বপাই দিয়া গেছিগা জ্ঞান এতা না করর তা বুলিয়া, এরে দুইগির ভিতর তর্ক। যেবাকা মদন চানোরাংতো সাংখলেইমা গিথানকে হারপেইল যে বা তেই বিশ্বাস করলো যে না-মরিল হজক হুত্তুমে জুনাকহানাত্ত আনে পারতই, তেই পেইতই, উতা খেইলে তেই অমর অইতই, পুনর্জীবন পেইতই। এহান যেবাকা লেপুইলি হান উইতুই পি, তেইরাং রিট্রোগ্রেসিভ ডেভেলপমেন্ট। আমি যেন যেগই যে সেটুকপা দিয়া দলা অইয়া, হাবিতা ত্যাগ করিয়া, পরিহার করিয়া যেগই মৃত্যু, অমৃত। মৃত্যুর ঔ যে আকবার আসিলি, মৃত্যুহানি আসলে, আর মৃত্যুহানলো আমি অমরত্ব পেয়ারতা। আত্মাগতে না মরের হান্তে, এগলো অমরত্ব পেয়ার আর কি। এসাদে বিশ্বাস আহান বা আমার ইয়ো মাতের শাস্ত্রই। তো যেগই মৃত্যুর গজে সালোসে গই, চেঙ্করে বারো চেঙ্করে কোনাক কচৌসে চিন্তা করে, বারো পুনর্জীবন পানার অদে তেই কাকেই কারেরি। চেঙ্করে নোয়া করে কোনা করলো। তেই নোয়া করে কোনাকর সাদে করানি অকরলো। যাহা আগে যে তেইর যে নন্দকাও আসিলি, তো তেইরাং তো যে ঠিকও। ঔগই বইজি বুলে ডাকলে তেই আগে, ইতে, ইতেমা বুলে ডাকলে তেই ঔ যেবাকা সুইলি, মাটিক বয়স হতে উচিত না করে এহানে ডাকলে তা বুললো। পিছে এতে তেই নিজে কোনা কোনা করলো। এসাদে তেইরাং যেবাকা এসাদে গতিবিধিহান তেইরাং নিজরাং আহিল। এহানাত গিয়া গিরকে কথাহানলো মাতেছিতা। আগে যে দলা যে ইয়ো পিদলো, লেহাও দলা নেহাও বুলে, দলাত্ত আর পটা তেই লেহাও পিদানি অকরলো। লেহাও পিদানি অকরলো। এরে মেটাফোরহানলো গিরকে এহান হাবি মাতে গেছে। এহানর লগে, এ মেটাফোরর লগে যেতা জড়িত যেহান তেইরাং যে রিট্রোগ্রেসিভ ডেভেলপমেন্ট এহান, উল্টা অদে যে রমনা অয়া আহিলে। এহানর সম্বন্ধে গিরক খানিহান। না, ঔহানেই এ গল্পহানাত ঔরে সাইকোলজিক্যাল ডাইমেনশনহান ঔহান। যে মরণ এহান যেবাকা নেই বুলিয়া বা অমর অইতই এ আশাহান যেবাকা তেইরাং হমেইল। হমানির লগে লগে তেই যেগই হাব্বিতা ত্যাগ করিয়া হাব্বিতা ইয়া মরণর পথগত সালোসে এ বুড়ি মাগর পবিত্র মন এহানাত হাতে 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 তেইর মন এহানাত। ঔরে আগেকার প্রেম, ভালোবাসা, লোভ, লালসা, ঈর্ষা, এতা হাবি আহানি অকরলতা। অর্থাৎ এ পবিত্র যে মন এহানাত মাঝে হাবি অনি অকরল। ঔহানি মানে রিট্রোস্পেক্ট, ইয়া। ইয়ান, অর্থাৎ মরণ এহান আসলে তে পিউরিফাইং। আমার ফিলোসফি মতে মরণ এহানতে একদম পিউরিফাইং ইয়ান। ঔহানাত গিয়া আমি জীবনর মাঝে গিয়া হাবিরে, নিজরে, আত্মাগতে না মরের নাই। আমি আমার শরীর এগরে সমর্পণ করিয়ার কথা। সমর্পণ করিয়ার ঔহান এবাকাতে না, তেইর গারিগ এবাকা বারো যৌবনহান আইতই এ আশাহান আইলে। অর্থাৎ মানুয়ে অর্থাৎ যেবাকা বিজ্ঞান লৌবালা, আমি যদি মরণ এহানরে আমার লাইফ সাইকেলতো উইথড্র করে দিয়ার, আমার সমাজ এহান কিসাদে অইতইতা? সমাজ এহান এসাদে পবিত্র থাইতইতা, না এসাদে ভোগ বিলাস চরিয়া আনে নিয়াম অইতইতা? এহান প্রশ্নহানতে এর মাধ্যমে মি দেখুয়াছু। ঔপে হাতে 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 তেইর মনে অছে বুড়াগর কাউ খালকরলো, বুড়াগতে নেই নাই, থাইলইসতা তারও পাতাহান দিয়া অইলইস, ঔদাইলে তাও গাওরাপা অইলইস, তা প্রবলেম নেই। হ্যাঁ। এবাকা তেই খালকরে, এবাকা তেই যদি পুরিজেলা অইলে, ডাক ডাক পুরিজেলা অইলে, ঔদাইলে কারে বিয়া করতে, গাঙে না। ঔহান পেয়া তেই ফৌছেগা। অমুকগরে, অমুকগরে, অর্থাৎ এবাকার জেনারেশন যেতা 30 প্লাস বা 40 আছে, 30 মাইনাস। ঔ জেনারেশন শৌতার লগে পেয়া তেই এবাকা কল্পনা করানি অকরলো। অতীত তেই ইয়েত গিয়া, নিংশিংহানাত গিয়া, তেইর যৌবনর সময়ত তেই যে খেলাছিলি, ইয়ো, ঔতাও নিংশিং অইলে, অর্থাৎ এহানর মাধ্যমে দেখুয়াতা যে তেইর মন এহান বারো কিসাদে প্রেম, ভালোবাসা বা জাগতিক ইয়োহানাত হমিয়াও দিল। ঔপেইর মাঝে যে শৌরকা বুলিয়া য়ারি দিনার কা তেই বাসে আসিলি, ঔ শৌতা এবাকা আইলে, অন্য য়ারিলো আইলে মানু, তেই খাঙকরে নোয়ারানি অকরলো। হ্যাঁ। অর্থাৎ তেই তেইর হপন ঔহানাত বুড়িয়া থানা মনে। হ্যাঁ। এহান এ রিগ্রেসিভ ইয়োহানলো তাই নিয়াম ফিলোসফিক্যাল পার্টহান এ গল্পহান। এপে গিরকরাংতো হুনলাং, শৌর লগ, নাতি নাতলর লগ গিথানকর, সাংখলেইমা গিথানকর সম্পর্কহান। পইলা সিদ্ধাই নাতি নাতলর লগ তেই ফোকটেল আমার যেতা, আপাবপার য়ারি বা ভুবের য়ারি, এতা যে হুনেইল, এতা শৌ মুনিয়া হুনলা, যে তানুর বপাকরাং আয়া শৌ এতা চেপুইলাগা, সময়ান বিলি চেপুইলাগা হুনলা, তেই এহান করে নুঙেই পেইল। এপেইর মাঝে গিরকে এ য়ারিহানর মাধ্যমে কতহান আমার ফোকটেল চিন্তা করা চলেছি। ঔহানির সম্বন্ধে খানিহান হুন থাই, বারো যেবাকা তেইরাং যৌবনহান যে রিট্রোগ্রেসিভ ডেভেলপমেন্ট অনা অকরলো। তেই পুনর্যৌবন পানার উবেদে তেই মনহান গেলিগা। দাবি উবেদে মনহান বুলন দিল। উপে শৌর তিলে তেই নিংহান হিম্পিল। তেই নিজরে একাকিত্বহান মন আসিলি। মনেহানতে বাজারে আনতে আনতে। এ দুহানর কন্ট্রাস্ট এহান আছে, এ দুহানর পয়লাকার অবস্থাহান, এবার অবস্থাহান, বারো এহান লগে। ফকটেল আহানি খানি আওয়াজ আহান দিক। আমার হাবি হানে শেয়ার মোরও করে। উদ্দেশ্যহান আছিল, তাই এ গল্পহানাত। য়ারির ভিতরে য়ারি। অর্থাৎ, যেহানরে রিকার্সিভ বুলতারা, টেকনিকহান। য়ারির ভিতরে বারো য়ারি। ঔ রিকার্সিভ টেকনিক ঔহান এপেই ব্যবহার করানি মনে অইল। অর্থাৎ এহানর লগে রিলেটেড কিন্তু আমার হুদ্দা ফকটেলস ঔহানি। আহান ইলতাই আমার বরন এহান, মানে আমার দিন এহান, আমার একদম আগে কাদা অইয়া আসিল গো। জোনাক এহানাত শৌ এতা চারিয়বারাদে বেরি দিয়া জোনাকহানর য়ারি হুনিয়া আসিলা গো। পিছে যে গাহালি অইল, আমার ইমা গিথানকে হৈয়া শৌয়া গাহালি অইল উঠানা দিয়ে করতে ডক ডক লাগিয়া দিন এহান গজে কাইলগা। জোনাকহানৌ গজে কাইলগা। শৌ এতা চিকারি দিয়া কাদানিয়ে করলা, বেলিরাজাও কাদানি করলো। উপির মাঝে উড়ে তা যেবাকা শৌর, দিন এহানে যেবাকা শৌর, উপির মাঝে দিন গুজুরের, দৌজিলকার। বারো যেবাকা তা শৌতার সালে যে কাদের, উপির মাঝে জুরি জুরি বরন দের। এসাদে আমার লোক য়ারি আহান আছে। ঔ য়ারিহানও এপেইত শৌরে দেনা অইল। এসাদে আরাক য়ারি আহান আছে, এবাকা না-মরিল হজকর, অর্থাৎ জোনাক এহানর যে আমি কালা কালা করে ছাপা তা দেহিয়ার, এতা কিতা? এপেইত আমার ক্রিয়েটিভ ইমাজিনেশন। আসলে ফকটেলসর বা ফক বিলিফসর মূল য়ারিহান ইলতাই, it gives us a creative imagination. এ ক্রিয়েটিভ ইমাজিনেশন এহানি এহানর অ্যাসেটহান। সায়েন্স এহানলো গিয়া আমি ক্রিয়েটিভ ইমাজিনেশনর যে আনন্দহান পেয়ার, ঔহান নেইহান হারপেয়াও আমি ঔহান আনন্দ পেয়ার। ঠিক যেসাদে শৌয়ে তাই বিজ্ঞানর সাথে মাস্টার ঔগই যেবাকা বাগা দিল, কিসাদে বরন সৃষ্টি অর, কিসাদে অর। কিন্তু তার তো জিঙে এ য়ারি তার নুঙেই পেইতা তা। কারণ তার মধ্যে ক্রিয়েটিভ ইমাজিনেশন ঔহান করে পারতারা। ক্রিয়েটিভ ইমাজিনেশন ঔহানলো তানু আনন্দ পেইতারা। কনাককাল এহান আমি, এতাই নিয়াম আমারে আনন্দ দেছিল। বুড়িগই সব সময় তে কিতা করলো, শৌরে বা তেই তে আখুলি অইয়া থাইরি গো নাই। উপেই নায় শৌ এতা তিল অইলে, য়ারি তা দিলে, তেই হারৌ অইলি, শৌতার লগেই সময় কাটেইলে, বা তে টিভিগই তা হাবি টিভিগজে তারা, তেই আখুলি অয়া থাইরি। হানতে তেই কুম্বাকা শৌ এতা আইতাই আইতাই বুলিয়া বাসেয়া থাইরি, আইলা তাই কি য়ারিহান দিতই এহান লেপ করিলি। এতাতে আরাক য়ারি আহান, যেমন আমারতা ঔহান বিষ্ণু পুরাণ ঔসাদে য়ারিহান আছে, রৈবত রেবতীর য়ারিহান। আমারতা ঔসাদে অলগ অলকির নিং অইলগো। তেইর বর না পেয়া উপির মাঝে দৌরাজারাং গেলগা, যেগই হংকরেসে আবার দৌরাজারাং গেলগা। ঔগই দেখইল, না, এবাকা তে তিতে আপানে এপির মাঝে দিন আহান মানে উপি হাজার হাজার বছর গেলগা, এবার আজি তেই তার মধ্যে অমুক ঔরে বিয়া দে। উপি তেই আয়াও ঔ পাতাহান খেইল। খেয়া তেই ইয়ে অইলি। বারো পুরিজেলাগো অইলি, অয়া তেই খুরুমার এসাদে অইলি, তাহলে কল্পনার য়ারিহানলো তেই থাইরি। শৌতারাং ঔহান দিল। শৌতার ঔহান লাগে, এহানতা আমি খানি আজিকার নুঙিহান আছে। আচ্ছা। অর্থাৎ সবাই মনে অইতারাহান নয়, তেইতে তেইর ভিতরর বাজার এহান, রস এহান। এবাকাতে শৌর য়ারি না দিয়া তেইর য়ারিহান তানুরাং দেনা চেষ্টা করলো। ঔ তেই মনে হৃদয়হানলো, তানু চেইচেইয়া গেলা। বাবাকে ঔরাংত চেইচেইয়া গেলা, হানতে তেই মনে মনে হারৌ অবস্থা তা। আগে তো দুঃখ পেইল। কাদাত নাইলা বুলিয়া দুঃখ পেইল। এহান দিগলিয়া থাকা বুলিয়া খালকরলো নাতি নাতল। এবারে নাতি নাতলে বেরেইলে তেই যে কল্পনার য়ারিহানলো যে নুয়া যৌবন পানার য়ারিহানাত থাইরি, এহানাত তো বুঝি চেইসিরি হানতে তেই চালাকে এ জাগা অইলে তেই হারৌ অয়া অসিল। ঔ আর কি। এপেইত এ য়ারিহানাত না-মরিল হজকর বাটন। কিসাদে কারে কারে কিতা দিতই। এহানাত এপেইত। এহানর মাঝে শঙ্খলেইমার মনস্তাত্ত্বিক বিকারহান যে অনা অসে, ঔহান ফুটে উঠেসে। এ সম্বন্ধে গিরকে আগে খানি হিন্টস দিলাম, খানি হানা ডিটেইল জিজ্ঞা আর কি। এপেইত তেই দেহা কারে কারে দিতই, উতা শঙ্খলেইমা কারে দিতই, বারো এহানাত গিরকর মতামত আহান কিহান একচুয়ালি। এ ফাম এহানি নিয়াম নুঙি ফামহান। এহান তাই হিউম্যান সাইকোলজিহান। হ্যাঁ। যেমন তেই জোনাকহানাত গিয়া, জোনাকহানর না-মরিল হজকর পাতা উতা তেই আনতই। তানু শিবে বিসারেয়া নাপেই, তেই থককরে ককগত, হ্যাঁ। বা ইয়াহানাত লুকেই আনতই। ঔহান। কিন্তু কিতা পারা ধরা পড়ে পড়লে এতা অইলে, তেই সেলফিশনেস ঔহান আছে তা। তেই তে থককরে উপেই পাতাহান খা বেলতই। অর্থাৎ তেইরতাই করে বেলতই। হ্যাঁ, হ্যাঁ। করিয়া দিয়ে এবাকা আনতই দেখুন কারে বাটতই। হানতে তেই নিজরহানতে আগে করেছে, করানির পিছেদে গিয়া খা বেলিয়া তেই বারো পুরিজেলাগো অইলি। এহান আনতই পাতাতা কারে কারে দিতই। ঔহানাত তেই কিন্তু বায়াসনেস আহান। অর্থাৎ পয়লা দিতই তাই কারে, তেইর পুতকরে দিতই। ঔ জিলকরে দিতই। নিজর সঙ্গীরে। ঔপেইত্ত পুরি বকগরে দেনা। হায়। অর্থাৎ বকগর প্রতি তেই যে কম্পিটিটর আগো, রূপে, গুণে, ইয়ই, বকগরে দেনা। ঔবার খানি পরা পিছে এবার ঔরে দে, তেই বানা পেয়া গিয়া, পাশে আনেসে বকগ নাই। মোরে আগেও মাতলু নাই যে, ইনে মোরেও পাতাহান দেনেই বুললে, মি না দিয়া পারতৌগো বুলিয়া। ঔগদে বেলিয়া। ঔতা মদনচানরকা সালে দেহে, মি চাউরি এতা নাই। মদনচানরেউ তো দিতই, অমুকরেউ দিতই, এরে বাটানিহান যে করিরি ঔহানাত তেইর কিন্তু প্রায়োরিটিহান, তার সেলফ সেলফিশনেস ঔহান আইল। অর্থাৎ তেইর মনহান আগেতে যেগোলো দিলে নুঙেই পেইল, ত্যাগ করিয়া আগে জিরি অয়। সেলফিশ ঔহান বারোতে তেইর মনহানাত আইল। হ্যাঁ। ঔহান মানে দেখুয়ানি কা বুলিয়া এ বাকিহান বাটানিহান করবো। হায়, শঙ্খলিমার হুতুমে তেই লেপুয়া যেদিন গরেত্ত নিকুলিলি, জোনাকে জানার যাত্রাহানলো। গরত আকারুনা বাগিয়া, আকখুলি অসে যাত্রাহান রাতি নুঙিত নিকুলিলি। ঔপেই গরর কুকুরে অলক দরেসি। এরে য়ারি এহানাত যত ডিটেইলিং, হাবি হবার ডিটেইলিং এরে য়ারিত আছে, কিন্তু এপেই কুকুরর ডিটেইলিংহান অতি জবর হবা পেইলু আর কি। হয়তো। এহাপে গিয়া এ ডিটেইলিংহান শুনে খানি মাততেই, বারো গিয়া যেবাকা গিয়া, মদনচান বারো শেফালি, মদনচানর উপর কিন্তু শেফালি উঠাইতে, তেই খাংলাই হোক না। আয়া যেবাকা মদনচানে আর মুরগ তুলে আসে আনোয়ারের। তুমি বুড়িগো গোপী করে ফুলি হাতে জোনাকখানার যাত্রা জোনাকে বুলিয়া যেহান তা এহান না উখল করেছিল। ঔপেইত এহান পরিস্থিতিহান ধরিয়া, হারপেয়া যে মদনচানর গরগিথানক শেফালি, যেহানলো তেই মদনচানর পরথাছিলি, বারো শঙ্খলিমারাং তেই আতজুর করিয়া মাপ চাছিলি। ঔপেই যে পরিবেশহান সৃষ্টি অসিল, এ সম্বন্ধে গিরকে খানিহান মাতে দিক। নাই, আসলে তে গল্পহানর এন্ডিংহানাতে আসল মেসেজহান আছেগাতা। হ্যাঁ। ঔহান অইলতাই শেফালি, মদনচান সায়েন্সর গ্রাজুয়েটগো। তা সায়েন্সর আত্তাউ ডাঙর পার। ঔহানলো আমার ট্রেডিশনাল নলেজ বা পরম্পরা জ্ঞানে তারে তা আহানি ফাগি ফারাং করের। এগদে বারো শেফালি ইলতাই সোশিওলজির ছাত্রীগো। তেই সোশিওলজির পয়েন্ট অফ ভিউত্ত মাতিরি যে আস্তা জগত এহানাত পরমাণুলো, তিতে হুদ্দা পরমাণুলো হঙসে বস্তু জগতহানর য়ারি মাতর। সমাজ এহান হঙসেতাই পরমাণুলো নাগই, মানুলো। হান্তে লোকবিশ্বাস এহানর ভূমিকাহান কিহান তি হারপাসত। তি যে করর এহান নাসে, মি বুড়িমা ঔরে সাথে ইয়ে করিয়া তি করলে। অর্থাৎ এপেইর মাঝে মেসেজহান যারগাতাই, what is the role of these folk beliefs in a society? ঔ কথাহানর ইঙ্গিতহান এপেইত শেফালির মাধ্যমে আহেসে। আহেসে বারো ঔপেইর মাঝে পুরি এরে হপনহানাত, তেই নিকুলি আহেসেহান, আধারহানাত আহেসেগো। বা জোনাকর, মানে রাতির আধারহানাত, আগ্রহ না বাগিয়া আহেসে। যেবাকা তেই হারপেইল, তেইরে এলো ফাগিহান করেসেগো মদনচানে। ঔপেইর মাঝে তেই হাবিতা মুকিল নাই। হাবির মুঙে। তেইতে চরে দে গিয়া, জোনাকখানাত্ত আনলে, কিসাদে করে না-মরিল হজক ঔতা আনতই, আনিয়া কিসাদে খেইতই, কিসাদে বাটতই। এরে য়ারি এহান হাবি যে রচেসেহান, রচনাহান। হাবিগো নাগই, ইয়ো ঔহান অয়। ঔপেইর মাঝে, জোনাকর মিঙাল এহানলো, কতিহান যে বুড়ি অসে, গল্পহানর অকরাগত যেগোর ডেসক্রিপশনহান দে, ঠিক দিয়া আটিরিগো, এবাকাউ 80 বছরে। ঔগো সানাপা নংলি। ঔপেইত্ত লাঠিগত ভর দিয়া, তাপ তাপ তে আলথকে আইরি। ঔপেইর মাঝে ডেসক্রিপশনহান আছে। ঔ ডেসক্রিপশন ঔহান ইকরতে মি এমাটিক ইমোশনাল অসিলু। ঠিক পাঠকেত্ত মি চাউরিতা, ঔপেই গেলেগা গিয়া, ইয়ে তারা ঔপেই যেমন ডেসক্রিপশন ঔহানর চুটিয়াউ মি এপেই মাতিং, যে তেইতে বাগাতে নামসা কনক পিদিয়া, কাপক পারা ফুতি কিতা পিদিয়া, কুমির ফুতি পিদিয়া, তেইতে জোনাকে জানাকা, মশালহানলো ফৌসেগা নাই, তানুর চুরি তলগত। ঔপেইর মাঝে, তেই মদন নাচিললা পাউরি বুলিয়া, তেই মাতলো, মদনচান, মিয়ে না, মি। সদাই মুর ঠিক দিয়া থার মদনচানে আজি মুর নঙাসে, ঔহান খুপকরে কত পড়ছে ইয়া। শেফালিকা উঠলি, দুয়ারহান নাং করিয়া তেই নিকুললি। ও বাই ও, শেফালিকা, তিতে এবুজা না সালসত্তা। রকেটগতে ফোনির পরান অইল। ডিলইলে বেলেয়া জিতইগা। সালগা, চালাক্কর, শঙ্খলেইমার মেইথঙেত্ত হারৌ পাহিয়া পরের। অর্থাৎ রকেট এগই, লো, রকেট এরা দিলা, এগই জুনাকে জিতইগা। এরে পৌ এহানরে লো, মদনচানে বুড়িমাগরে লো ফাগি ফারাং করলো নাই। উপে গেলেগা খেতিবাড়ি করলে, রুয়া রুইতইগা, এসাদে করে। হান্তে এরে পির মাঝে, তেই যেবাকা হারপেইল যে তেইল ফাগিহান করেছেহান মদনচানে। ঔ পির মাঝে, তেই যে কথাহান মাতেছে, ঔ কথাহান মানে নিয়াম আবেগিক, মি ইকরতেউ নিয়াম আবেগিক ইয়া প্রায় কাদলু আর কি। শঙ্খলেমা আবক, মিতে তরাং পাপ কামহান করলু নাই, মোরে পারলে ক্ষমা করে দে বুলিয়া যাওয়া ক্ষমা চেইলু। শঙ্খলেমা কুপ করে তানু দিয়গিরে চেয়া থাইলি। নুয়া হপন আহান নাঙসিল, তেইর মেইথংহান বারো খসখস অইল। গারগর চামহান বারো ইয়াল অইল। এরে বারো এহান। পিঙালা আহিথম মাতানি জ্বালাহানলো পুরপুরানি অকরলো। ও, ও, হারপেইলু। শঙ্খলেমার নারগ হকাগই ভিতরেত্ত টিপা দিল। তেইর ইয়াল অসে কানহানির লেহাউগি তাপ্প তাপ্প দুলানি অকরলো। লেহাউগির দুলানিহানলো তেইর যে ভিতরর এবার লাজ ইয়হান, প্রতারণাহান যে তারতাইলতেই এলো করলাহানর বাপহান প্রকাশ করেছে ইনডিরেক্টলি। লেহাউগিয়ে মাতলো। এরে তাই গল্পর মানে art of expressing these things indirectly। লাঠিগত বরহান দিয়া মাটিহানাদে চেয়া থাইলি, আত আহানল তানুরে মাঠিয়া দিল। এর পিছেদে গিয়া তেই মেইথংহান তুলিয়া জুনাকহানাদে চেইল। পূর্ণিমার জুনাকহান ডাক ডাক করেছে। না-মরিল হজকর গাছ উতা আজি টাংখেই সেঙ্গইয়া নিকুলেছে। তেই আহিথম জিপিয়া হমা দিল। জিপা আহিথমেত্ত দি ফুটা তপ্তা আহির পানি মাটিত পড়িয়া মিকুপে হুকিল। এরে দি ফুটা আহির পানি এহানেই আস্তা গল্পহানর যেমন রস এহান গিয়া ঔ লুকুলেছে, এহান পাঠকে অরতাউ, মিউ লেখকে অরতাউ, দি ফুটা আহির পানি পড়েছিল এহান ইকরিয়া। এর পিছেদে গল্পহানর মাঝে আরাক ক্যারেক্টার আগো, আমার তেইর ঘরর কুকুরগো। যেগই সব সময় তেইর, তে রাহে রাহে, রাহে রাহে, তেইর লগেই থাইল। তেইর লগে ইয়ে করলো, তেইর লগে রাতি আহিল, এগো কিন্তু বুড়িগো কুরাং জিরিগা, কিতা জিরিগা বুলি, তার লগেই রাহিয়া আছে। কিন্তু তেই যেবাকা আলথক ইয়া, তেই জিরিগা। তেইতে লাজহানে, ডরহানে, কিসাদে করে ইয়রে নাতি নাতলর মুঙামুঙি অইতু হুয়া। তেইরে বিছারেয়া নিকুলা দাইবা বুলিয়া জিরিগা। কিন্তু এরে কুকুরগো বারো ইয়ে হানলে আলথক ইয়া যে গোড়াইরে। হারো এনে দাবদে যারগা বারো আলথক ইয়া। দাবদে যার, এহানে আরাক মানে চিত্রকল্প আহান রচনা করলো। ফেইথফুলনেস অফ দা ইয়ে, আমার কুকুরগো বারো ইয়ে, এহানে আসলে যে গল্পহানরে আরাক মানে রেপান দিল। মি কুকুরগো নাদিয়াও গল্পহান করানিয়ে করেছে। কিন্তু কুকুরর ক্যারেক্টার এহানে এবং মানু আর পরিবারর সদস্য আর দিকে। তা যে বেলিয়া জিতে ইয়া দুঃখহানো আছে, কুরাং জিরিগাও বুলিয়া। রাতি নয় নাবাগে জিরিগা হান্তে, she will not come back। এসাদে বাপহানলো তার লগ অয়া আহিল। কি যে আলথক ইলে তাই, তার মনে বারো ঘরে নিয়া পারলো, এসাদে। এহানে আরাক রেপান দেছে বুলিয়া মি গল্পহান ইকরে নিয়াম, মানে, নিজেও আবেগিক অছিলু, বারো হারৌ অছিলু। বারো এসাদে গল্প আহান দুহান যেমন আমারতা ইকরলে, আমার যেমন ট্রেডিশনাল নলেজ, আমার বাজাতর সংস্কার হিসাবে আরাক কতহান মোর প্লট আছে, কিন্তু ইকরানির সময়হান নাপাউরি, কিন্তু এ গল্প আরাক দুহান আহান ইকরেছে। হয়তো থাইলে আরাক ঔ ভাই বারো কলম লেই ইকরতাম নাই। এতে মি না-মরিল হজক বিছারেয়া এরে লেরিক এহান। এহান পৌরি সুশীল কুমার সিংহ গিরকে নিয়াম থৌতাল দিয়া পৌরি সংস্থাত্ত নিকাললো আরো। আজি পাঠকরাং গিয়া ফৌইলগা উহানলো পৌরি সংস্থারে বিশেষ করে সুশীল কুমার সিংহ গিরকরে মি অন্তরেত্ত থাকাত জানাউরি। আর এহানর অডিও ট্রেক আগো মোর ইউটিউব চ্যানেলগত আছে, ঔগো লিংকগো হয়, হয়। তো দিতাম। আচ্ছা। আচ্ছা, ধন্যবাদ।